En normal Zedi apre midi, kot Manm Elekte pour Anse Royale, Onorab Lemiel, i fer son round vizit dan distrik. E parey lamazorite dimoun, partou kot nou'n pase, konplent se lo lafason ki Lasanble Nasyonal pe deroule. Konmsi en pe ou kapab ekoute, me... Kel mannyer ou war Lasanble? Mwan Lasanble, fransman dir, mon pa get li live ler i pe pase. Mon get li lo YouTube, e mon get zis ler Sebastien i koze, ler Loze i koze. Sa de dimoun ki mon look forward. Ler mon pa gannyen, en mon zanmi Moris i anvoye pour mwan. Apre mon MNA absoliman. Lot kote mon pa ekoute. Akoz en perdi letan. Lot fwa, Miss Tambou, ki mannyer Speaker in fer, i deplorab. I riy sa madanm. Be ou pa kapab riye, gognard li koumsa, akoz i pe demann sa kestyon lo CCL, ou a riye? Sa i disrespect. Li ki devret apologize avek Miss Tambou. Apre i a dir Miss Tambou ki pou apologize avek li. Fodre espere Dokter ler i vini, i met tou sa an reg. Mwan mon annan konfidans ek Dokter, fason ki i koze lo enn de interview ki in fer, so mon ekout li ki Prezidan aktyel. Depi 77 mon lopozisyon mwan. La osi mon lopozisyon. Mon'n vin dan US, dan lopozisyon ki mon ti opoze. Fodre sanze. Tou dimoun ki mon koz avek i dir, "Be sa boug kot pe anmenn nou?" Mwan depi ler mon pe swiv Lasanble, mon'n swiv tou sa Lasanble ki in vini. E mon ankor pe swiv ziska prezan. Selman sa enn pandan sa 4 an, enn de pli move Lasanble ki mon'n trouve. Zot pran zis zot lentere, zis zot ker personnel pour zot. Ler lopozisyon i met en pwen devan ki bon, zot pran zot zete. Tou keksoz ki US i anmennen, zot pa oule. Konsernan Lasanble, pa koz mwan, akoz en bon pe letan mon'n aret get Lasanble, akoz i fer mon fristre konmela. Lasanble lontan ti annan de parti, konmsi ti kapab diskit Lasanble. Me la konmela la, sirtou sa Msye Speaker li, i le ekout sa ki li anvi tande, e i fer sir ki kan Msye Pillay la i koze, i fer sir i tap kalot, zot pa anvi tande. Bann lepep ki'n met zot la, savedir koz pour lepep. Les lepep konnen ki zot anvi fer, pa akoz zot in met zot la pour ranpli zot pos, pour ranpli zot larzan. Mwan konmsi i fer mwan ankoler, monser, mon nepli gete Lasanble mwan. Lasanble ler mon get li in deteryore. Akoz sa parti ki o pouvwar la, OK, menm i donn zis loportinite pour son bann dimoun, bann MNA lo son kote, koz plis letan ki bann MNA US. OK, akoz de konman zot koze, zot ganny zot kantite letan pour koze, ler US i ganny son sans pour li koze, zot koup lanmwatye, konmsi pa fer sans. Akoz bokou zenn ki mon koz avek, zot pe war li konmsi pa fer sans pour get Lasanble. Lefe ki mon santi pour dir mon privilez konman Leader Lopozisyon pa pe ganny respekte dan Lasanble Nasyonal, e lefe ki mon krwar pour dir i annan en attempt pour anpes mon bann PNQ vin devan piblik, mon pa pe kontinyen, nou kote latab pa pe kontinyen pour pran par dan sa sesyon ozordi bomaten. Nou pe proteste akoz nou santi pour dir nou drwa e mon privilez konman Leader Lopozisyon pa pe ganny respekte. Dokter Herminie, enn bann size ki bokou dimoun pe koz lo la, se lafason ki Lasanble Nasyonal pe deroule. Ki ou lenpresyon lo deroulman Lasanble, e sirtou la tou dernyerman osi? I en konplent nasyonal, partou kot ou ale, door to door, dimoun i konplent lafason ki Lasanble Nasyonal pe ganny run. Mon senserman krwar ki apre 35 an, nou bezwen revwar serten aspe Lasanble Nasyonal. Nou parti, mon gouvernman, pou sertennman propoz serten sanzman enportan dan fonksyonnman Lasanble Nasyonal pour fer li vin pli balanse e pour ki tou dimoun i kapab eksprim zot lekor mannyer zot anvi. Ou konnen kot problenm i vini? Speaker. Lefe ki Speaker i ganny nominen par en parti politik, i deza en problenm a mon avi. Mwan mon'n en Speaker, mon konnen, mon'n asiz dan sa sez, e i en reaksyon normal ki letan en dimoun pe kritik ou parti, ou pa tro happy. I en reaksyon normal. E ou esey protez ou parti, enn. E dezyenmman, i annan en kantite presyon par caucus ou parti dan Lasanble Nasyonal ki en mazorite sertennman, akoz zot ki'n elekte ou la, pour fer ou donn bann ruling dan zot faver. E se sa ki pe arive ozordi dan Lasanble Nasyonal. E pli pir, akoz nou, nou krwar ki egzekitiv osi i annan en lanmen ladan. E basically, ou ganny ou en Speaker, a mon avi, ki vreman bias e ki out pour li protez bann minis e protez son parti e protez laprezidans dan Lasanble Nasyonal. E bann fason ki fer sa, se basically koup mikro isi, koup mikro laba, anpes en mosyon pase, refiz admisibilite, bokou keksoz ki enportan, bann issues nasyonal, akoz i santi ki son parti i bezwen ganny proteze. Pour ki mon kestyon pa'n ganny admet pour ganny met lo Order Paper. Si en keksoz ki'n ganny fer pandan sitting ki presedans mon bann ruling, tou bann manm ki'n komet sa menm lofans in fer en apology to the House. Si ou pa fer, mon pou napa swa, mon pou bezwen ogmant sispansyon ki mon'n enpoz lo ou ozordi. Ti annan en Speaker, Onorab Nicholas Prea. Li i ti pe esey entrodwir enparsyalite dan sa sez. E nou'n vwar ki'n arive avek li. Son prop parti ki ti met li la, ti finalman detri li. E zot ti menm dir li ki pa oubliye nou ki'n met ou la. Ou rapel sa alterkasyon la ant li avek Gervais Henrie. Akoz mon ti donn lanmen pour vote pour ou ganny sa pozisyon, me nou pa pou apologize e nou pou sorti lo precinct. So ki pe sey dir? Nou'n met ou la, so ou bezwen donn bann ruling dan nou faver. So ki nou, nou pou propoze, se ki Speaker i pa sorti dan en parti politik. I en Speaker konpletman endepandan politikman e son rol se pour arbitrate. E dan sa rol, nou ekspekte li donn sans bann pwennvi diverzan ganny eksprime on the floor. Se tou ki pou son rol. I pa la pour protez en minis, i pa la pour protez en gouvernman, en prezidan, en parti politik. Li, i fer sir ki tou dimoun, parey nou Konstitisyon i egzize, ki tou dimoun dan Lasanble Nasyonal, tou manm Parlman, i annan drwa eksprim zot lekor. Se sa i pou nou premye amannman ki nou pou sey rode, se ki Speaker i pa sorti dan en parti politik. E apre nou a gete mekanizm ki fason pou apwent sa Speaker. Dezyenmman, ek Lasanble Nasyonal ozordi i annan en lot problenm. Se kantite lensilt ki annan dan sa Lasanble. E souvandfwa se labi iminite. I annan enn de bann manm Parlman la anndan, akoz zot annan iminite, zot dir nenport kwa lo dimoun. Nenport kwa. Mwan mon'n sibir sa kantite fwa. Oke, sa ki pas dan zot latet pour denigre en dimoun ki zot pa kontan, zot dir. E basically, zot pe servi sa provizyon dan nou Konstitisyon, Lartik 102 ki donn zot iminite. Mwan mon demann mon lekor, eski se sa ki ti lentansyon? Mwan mon krwar ki en manm Parlman i bezwen ganny iminite pour li fer son travay sipervizyon lo egzekitiv e menm zidisyer. I kapab demann bann kestyon lo koripsyon, par egzanp, ouswa lo lezot keksoz avek en minis. Me i pa kapab asiz dan Lasanble, lo Leta Lanasyon, trwa kar son speech i lo en dimoun ki pa ni menm dan Lasanble, ki napa absoliman nanryen pour fer avek son SONA ouswa son bidze, zis akoz i anvi ensilte en dimoun. Sa osi nou pou sanze. Nou pou kalifye kwa sa iminite e ki kalite iminite en manm Parlman i annan. Minis osi parey, nou'n vwar dan ka tou dernyerman la. Zour zot deside pour servi Lasanble Nasyonal pour denigre dimoun, pour ensilte dimoun, sa endividi i pa zis pou annan en right of reply pour ekrir en let Speaker, me i pou annan drwa al ankour e pourswiv sa manm Parlman. Akoz sa i bezwen arete enn fwa pour tou. Parlman pa la pour ensilte dimoun, Parlman i la pour amenn devan problenm dimoun avek ganny en solisyon. Dokter Herminie, gouvernman dizour in pran zot en lespes patern, met pyer fondasyon en pti pe partou atraver pei. E tou dernyerman, zot in met pyer fondasyon lo Ile Soleil pour Sant Rezyonal Rezyon Les. Apre zot in fer en lanons lo Lopital Sesel. Menm si nou konnen poudir napa sa dan bidze nasyonal ki ti prezante an Desanm lannen pase. Ki ou lenpresyon lo sa bann keksoz ki pe pase la, zis detrwa mwan avan eleksyon prezidansyel? Zisteman sanmenm sa. Eleksyon pe aprose, electioneering, e sa gouvernman i dezespere, i realize ki pandan 4 an edmi, i pa'n fer preski nanryen pour tous lepep Seselwa dan en fason pozitiv, e aprezan i pe taye. I pe taye pour donn lenpresyon ki i pe travay. E ki fason pli fasil, se ou pas partou, ou met bann pyer fondasyon. Mon a dir ou sa enn Anse Aux Pins. Sa sant rezyonal ti'n kapab ganny batir 5 an pase, letan nou lekonomi ti bokou pli for. Me lekel ki ti debout kont sa? Lekel ki ti lager kont konstriksyon en sant lasante la anler Ile Soleil? Me sete LDS li menm. Sete sa Prezidan avek son MNA, Msye Clifford Andre. E konsekaman, sa ti bezwen ganny postpone akoz sa kalite lager asarnen, zot ti annan mazorite dan Lasanble, ki zot ti pe anmennen kont sa proze. Ozordi taye i vin fer sa proze, nou konnen ki napa en plan ki'n ganny fer. Nou konnen ki napa okenn bidze pour sa proze. Alor, ki in sey vin fer? In sey vin anbet lepep Seselwa pour fer krwar i pe travay. Enn, gouvernman LDS pa pou la apre 27 Septanm. E dezyenmman, menm si zot ti la, zot napa okenn lentansyon konstri sa sant rezyonal. Pirman bat latet. Menm zafer avek Lopital Sesel. Lopital Sesel, zot dir Novanm pou konmans konstriksyon. Zot in met en serten timeline. E nou vwar ki tousala set en lot bat latet. Premyerman, larzan. Nou konprenezon se ki sa fon pa ankor ariv menm 200 milyon roupi, e sa lopital i sipoze kout 1 bilyon roupi. Sa ki nou'n ganny dir. OK, be napa larzan, ki mannyer ou pe al konmanse? Dezyenmman, napa en plan sa lopital. Tou dimoun ki nou'n koz avek i dir ou napa plan, plan pa ankor ganny fer. Trwazyenmman, i ti dir ki pandan lo sa feasibility study ki zot pe fer, pour gete kot pou fer, si Roche Caiman, ki bor, e nou konprenezon, la ki nou pe koze, mid-March in fini pase, sa proze pa ankor ganny donnen avek okenn kontrakter. Ankor, set en seri bat latet par en gouvernman ki'n fail lepep Seselwa, son sistenm lasante in fail lepep Seselwa. Nou annan en kantite bann zenn dimoun pe mor dan bann fason drol, OK, akoz neglizans ouswa mank disiplin. Aprezan zot pe fer krwar ki zot pe travay, nou pe al donn zot en zoli lopital, state of the art. Son gran mo, state of the art, zot vin avek sa zistwar. Menm parey ek La Digue, state of the art. Me nou konnen nou menm nou ki pe arive La Digue. Fodre pa lepep Seselwa i les zot lekor ganny anbete par sa bann pyer fondasyon pou met plis ankor li, pour fer krwar i pe travay. Set en gouvernman ki'n fail, dezespere, e i annan zis en solisyon pour li. Le 27 Septanm, nou tir li e donn en lot group dimoun sa loportinite pour run sa pei, enn fwa pour tou, dan en fason tre byen.